Jy wil hê ek moet vir die mense sê ek is op Swakop. Ha, hou op. Ja, ek gaan vanoggend vir jou anderste slaan. Ek sal vir jou so slaan. Ngau, kom, kom, ke, ngau, ngau, di koba, kotsi, no, ngau, di, di, aba, ngau, go, kwe, kam. Kasa, kwaroba, kom, kom, tsaraga. Kau, ya, tari, koro, sa, kwe, kam, se, kwe, kam. Hou op! Hou vas! 2 liter voor die koeldrank kumanya tumati 500 milliliter kuitoro garangama yeto sisi sendura manya tumati surde nganitso tango enaro ihoino.